Salmo 95 a. Salmo 95. Caꞌna̱ꞌ soj cata̱j níꞌ se vaa sa̱ꞌ uxrá vaa Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ a. Ga̱a̱ niha̱ꞌ rá níꞌ cachra̱a̱ níꞌ rihaan Diose̱ síí aráán xráá níꞌ a. Cata̱j níꞌ guun niꞌya̱j níꞌ catu̱u̱ níꞌ rihaan soꞌ, ne̱ ga̱a̱ niha̱ꞌ rá níꞌ cachra̱a̱ níꞌ chraꞌ taj se vaa sa̱ꞌ quiꞌyaj soꞌ a. Da̱nj quiꞌya̱j níꞌ cheꞌé se Diose̱ síí nucua̱j ndoꞌo me Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ a. Síí rii taꞌngaꞌ rihaan da̱j a̱ yaꞌanj me soꞌ a. Uun chij soꞌ rihaan nu̱ꞌ caxra̱ꞌ chumii̱ nda̱a yuꞌuj cunu̱u̱ doj rque yuvej do̱ꞌ, nda̱a quij xca̱a̱n do̱ꞌ a. Uun chij soꞌ rihaan na yaꞌa̱nj, ese maꞌa̱n soꞌ quiꞌyaj man yoꞌ a. Ne̱ uun chij soꞌ rihaan yoꞌóó uún, ese maꞌa̱n soꞌ quiꞌyaj man yoꞌ a. Caꞌna̱ꞌ soj cara̱a̱ gue̱e̱ níꞌ a. Canicu̱nꞌ ru̱j níꞌ rihaan Diose̱ síí quiꞌyaj man níꞌ a. Cheꞌé se Taꞌanj níꞌ me soꞌ, ne̱ níꞌ me se-chuma̱nꞌ soꞌ a. Ne̱ soꞌ me síí tumé man níꞌ a. Cuanꞌ sese uno soj snana̱ soꞌ, ne̱ se̱ caráán soj nimán soj rihaan Diose̱ maꞌ. Se̱ quiꞌyaj soj se vaa quiꞌyaj xi̱i níꞌ ga̱a naá rej cuꞌna̱j Meriba do̱ꞌ, rej naco̱o̱ ndoꞌo cuꞌna̱j Masah do̱ꞌ maꞌ. ꞌO̱ se tucuáá ndoꞌo nij soꞌ rihaan Diose̱ rej yoꞌ a. Diose̱ taj: “Nij xi̱i soj a̱j queneꞌen nij soꞌ rasu̱u̱n noco̱o quiꞌyáj, tza̱j ne̱ ne cuchuma̱n rá nij soꞌ niꞌya̱j nij soꞌ manj maꞌ. 40 ya̱ yoꞌ caꞌmaan rá ꞌu̱nj niꞌya̱j ꞌu̱nj man nij síí ma̱n ga̱a naá a. Cataj ꞌu̱nj: Síí caꞌanj niꞌya̱ me nij soꞌ, ne̱ ne nocoꞌ nij soꞌ se-chre̱j ꞌu̱nj maꞌ. Cheꞌé dan caꞌmaan rá ꞌu̱nj, ne̱ caꞌmii yá ꞌu̱nj: Daj chiha̱a̱ míj se̱ catúj nij soꞌ rej quiꞌyáá ꞌu̱nj nara̱a̱n rá nimán nij soꞌ a̱ maꞌ”, taj Diose̱ a.